Fa i go, alikiman anga lukuman fu Weleto Media. U de a ini wan boto anga wan delegasi, a abi a consulat fu Saanan di de a Faansi se, a abi a commune fu Apatu, dati wani taki u de anga a edeman, monsieur le maire, u de anga wantu data fu Soolan anga wantu data fu Saanan se o kon miti u tu fu go poti wan wooko. Ma go faawe, mi á man taigi u, mi o fika den sama di abi a taki seefi fu den taigi u go moo faawe san na a idei fu den, en san u o go du na a peesi pe u e go. Kon u go aliki den. Fa i go, i sa taigi u go moo faawe sama na yu, en pe u e go, en san u e go du? Alors, tout d'abord, mi e gi ala sama odi, ala sama di e aliki, e luku. Mi na Indrasia Dale, a consul général fu Saanan a ini la Guyane. Taki en moo bun, a edeman fu Saanan kondee a ini la Guyane. Voilà. Ok, en tide u de a ini wan delegasi ya tide, san u e go du, en pe u e go? U e go a Langa Tabiki, Gaaman kondee. Anga la mairie fu Apatu, monsieur le maire, Edwin Moïse. U e go owktu nanga Medische Zending fu Saanan, a directeur fu Medische Zending. U e go owktu anga ARS, vertegenwoordigd door a ziekenhuis fu Soolan. Dus wantu data fu Soolan e kon. Fa i go, monsieur le maire, tide u de a ini wan delegasi, san mi fusutan e go na a se fu Langa Tabiki. Ma a kon fi i ya so, san na a idei fi i fu a kon fi i, en i be si enke taki a be de fanowdu fi i kon a ini a waka ya se, en san u e go du? So fosi pisi mi e bali ala den alikiman fu Radio Weleto wan switi odi na a momenti ya. Tide u teke wan waka anga a edeman fu a regering fu Saanan, madame Dale, Faansiman taki a consul général, kon go na Langa Tabiki fu wan wooko na a se fu taki anga den sama, soi den san den problème di e tyai kon, te i abi ipi fatu a ini i sikin anga te i e nyan switi tumisi. Da a be de fanowdu fu mi kon, saide, bika a ná sensi ten di papa Apatu kon na Apatu kon koti a kondee. Da sensi ten a ten a be e wooko anga foluku fu Pamaka. Da a wan wooko di de na sensi ten kaba, da a wan wooko di e go. Parce que di mi e go e kon, mi si en tu fa den yonkuu fu Langa Tabiki e kon e bali na Apatu, den di fu Apatu e kon e bali a Langa Tabiki. Da disi wan a tyai so wan taki kon a mi, taki a de fanowdu, bika u seefi e si taki te i de na a liba, u den foluku di e libi na a liba, da Saananman kali a wowtu taki grens, u ná abi frontière, u ná abi grens. Dati wani taki a problème di e pasa na a se fu Saanan na a liba, a de fanowdu fu den di de na a se fu Faansi tu, u mu si en, bika te a e pasa na a se fu Faansi, den fu Saanan mu si en. Da a be de fanowdu fu u kon leisi na a kon di u kon. Bika na wan makandii wooko di u bigin sensi ten di u e tyai go doo. Bika u seefi e si fa a wooko fu Saanan anga la Guyane française e go. Dati wani taki den Faansiman, te a kai na a se fu data sani, a se fu sikin, a so den e yeepi den Saananman. Da a dati meke mi taki a fanowdu fu mi kon, bika a foluku fu Pamaka seefi e tan na Apatu, den tu kondee, Pamaka, a pisi fu Langa Tabiki anga a pisi fu Apatu na famii u de, bika madame di seefi, da mi de na famii, a seefi, en avo, en gaanmama papa, da mi gaanpapa. Voilà. Ok, gaantangi fi i. U doo pe u be e go, u seefi si a baka anda u doo na a kondee fu da Langa Tabiki, a Gaaman kondee, a lesipeki Gaaman fu Pamaka. Ne den kon miti ya so tide fu taki anga en, anga den bakaman fi en, fu a idei san den tyai kon fu a wooko makandii aba den siki di den be taigi wi a ini a boto. U de ya so anga lesipeki a kabiten, wan fu den bakaman fu a Gaaman fu Pamaka. Fa i go, san i sa taigi wi fu a dei fu tide fa wan delegasi fu Faansi se anga Saanan se kon miti u fu taki anga wi. San na a bosikopu di u abi fu paati gi a hii foluku fu a se ya so, den Pamaka sama? Wel, u breiti a tide yuu fa den kon, Faansi anga Doisi, moksi kon fu a gezondheid toli fu Pamaka, fu kon taki anga u. A Gaaman breiti, mi, ala u fii a breiti fu den di kon. En a bosikopu ya e go gi ala den Pamaka sama, anga sama di e libi a omgeving, a pisi fu Pamaka. Taki 9 dei 11 mun, dan ala sama mu hali kon a Langa Tabiki. 9 dei fu 11 mun, dan ala sama mu hali kon a Langa Tabiki. Kon, bika den man o kon baka, Faansiman, Doisiman, ma na data o kon now, nanga zuster, kon du bepaalde wooko fu a hei buulu anga a sukuu.